Ssnun awilman, ad wili hna d mrḥba sna gidna xra s yinɣmisen n wass s tmaziɣt. S lemsibt n lɛid akswat n tfaska igan aska lḥedd 10 Di Lḥijja 1435 hijriya, nna d imsasan d 5 uktuber n useggas n 2014 miladiya, idda lamir lmumin agellid Muḥemmed wiss sḍis, Rebbi ad t-inṣer, ad iẓẓall taẓallit n lɛid akswat g tmezgida n Ahl Fas g Lmicwar Ssaɛid g Rrbaḍ. Taẓallit n lɛid ad tusezri g imasel n lidaɛa d telfaza seg tasaɛt n 10 d umnaṣf n tifut n waska s Rebbi. D s lemsibt n lɛid n tfaska neɣ d lɛid n iɣersiwin n useggas n 1435 hijriya, nna d imsasan d useggas n 2014 miladiya, igan aska s Rebbi. Iwca lamir lmumin agellid Muḥemmed wiss sḍis, Rebbi ad t-inṣer, lamer-nnes imeqqren ad ittusameḥ i 216 yiǧ seg wi xef mi ittuḥkem, deg-sen 99 yiǧ llan g sentutin n lḥebs, d 117 yiǧ llan berra n sentutin illi ittuḥkem ɣef-sen g lmagal lmaḥakim n tmazirt. Ad ittusefsus seg lɛaqubit n lḥebs i lfayt n 96 n uḥebbas, ad ittusmuti lḥebs n wabda ɣer lḥebs ittuzemmen i lfayt n craḍ n iḥebbasen. Ad ittusefsus neɣ d ad ittusamḥ g lɛaqubit n lḥebs d win iqqimin zik-s i lfayt n 30 yiǧ. Ad ittusamḥ g lɛaqubit n lḥebs tettwaǧǧ lexḍit i lfayt n 17 yiǧ. Ad ittusamḥ g lɛaqubit n lḥebs d lexḍit i lfayt n yiǧ umesduɣ. Ad ittusamḥ g lexḍit neɣ d ddɛirt i lfayt n 69 yiǧ. Ad yeǧǧ Rebbi lamir lmumin agellid Muḥemmed wiss sḍis, Rebbi ad t-inṣer, igi-t d aɣbalu n rrḥant, irar-d ɣif-s lɛid am wad s nnṣer d lɛezz, yeǧǧ-as wali lɛahd ṣaḥib ssumu lmalaki lamir Mulay Lḥasan d kull ayt uxxam n ugellid. Ḍart ma g iẓẓul lamir lmumin agellid Muḥemmed wiss sḍis, Rebbi ad t-inṣer, assnaṭ taẓallit n lǧumuɛa g tmezgida n Lalla Ɛica g temdint n Ddar Lbayḍa, idda, Rebbi ad t-iḥfeḍ, iga lisebda i lmecruɛ neɣ d asemsi n uɛawed n lebni n Lmasjid Lɛatiq. Iḍfaren i lɛamala n lmuqaṭaɛat n Ben Msik g Ddar Lbayḍa taxatart, amci s iga lisebda i cigan n tsemsitin iẓlin iddan ad iɛdil tudert n imezdaɣ, tisemsitin s umata izdin d tunnunt neɣ d rryaḍa d tussna d tɛurma. Ad nḍfer ugar d reportage nna x tsujed Faṭima Lkesmur. نحمده سبحانه وتعالى. Ɣer masakatin timezgida n Lalla Ɛica, ɣ yudda amir lmuminin jjat ugllid Muḥemmed wiss sḍis, ad t-iḥfeḍ Rebbi, taẓallit n lǧumuɛa. I lmadint, ifa jjat ugllid-nneɣ, ad t-iɛezzu Rebbi, tamatart n tebdut n tilsi n lebni n timezgida Lɛatiq ɣ ɛamalat muqaṭaɛat Ben Msik. Asenfar-ad lli n ikcem s tuffawt asays anamur n usasu n tmezgidiwin d imesrayen n taẓallit ɣ tamazirt-nneɣ. Daɣ ɣ ɛamalat muqaṭaɛat Ben Msik, yujja jjat ugllid Muḥemmed wiss sḍis, ad t-iɛezzu Rebbi, f tikki tamatart lebni n yan lmesbeḥ cibh ulampi iḥban, d yaw wammas n uselmed tẓuri d ttemtil, d yaw wammas n tawsna d yan lmetḥef i lfayt n id bab lmuqawama iqdimen, d yaw wammas iẓlin s tmaḍunt n ssul d tmaḍunt n ttanaffus ɣ Ḥay Rreḥma ɣ lǧamaɛa lḥaḍariya n Dar Buɛezza. Daɣ ɣ ɛamalat muqaṭaɛat Ben Msik nit ifa jjat ugllid-nneɣ, ad t-iɛezzu Rebbi, tamatart n unurẓum n yaw wurti i lfayt n ccbab, urti-ad lli igan yaw wadɣar n usunfu, rad isbuɣlu udm n lemdint n Ddar Lbayḍa ɣiklli ra yaws ula usfulki laḥwal n lemɛict n imezdaɣen d rraḥt-nsen, lliɣ ra yaws ula f lḥmayt n usayes n tizdugi. D kullu id tersim ad n usfulki d usdus tiẓdura n ccbab, ɣ usays n tunnunt d tawsna, rad awsen ɣ ussinf n lemselt n tebbayt n tiɣri ɣ laṣfuf n ccbab, d ussinf ula kullu gar tiɣawsiwin lli ar tnawal ccbab, ɣiklli rad sdusen, ula kullu lumurat lli ar ssensunt tanfalit d usfulki lasbab n tudert n imezdaɣen s ṣṣift iɛumman, aylli d imcucka d inebdaden n tersim n tamazzalt tanamurt n tenfalit tafganit. S yumẓ s jjat ugllid-nneɣ, ad t-iɛezzu Rebbi, asersu inebdaden ṣḥanin n yat tanfalit tafganit. Ad tadi dawmen. S uḥṭur n unmɣur d inabdaden n tejmaɛt tarsmit tameɣrabit iddan ad weddan lefriṭ lḥiǧ aseggas-ad beddin assnaṭ g ɛari n Ɛarafat, hezzan ulawen ɣer Rebbi subḥanahu wa taɛala, ssutren dduɛa ṣṣaliḥ i lamir lmuminin agellid Muḥemmed wiss sḍis. سادتنا الحجاج، نسأل الله تبارك وتعالى في هذه الساعة المباركة، في هذا اليوم المبارك، نسأله تبارك وتعالى أن ينصر مولانا أمير المؤمنين وحامي حمى الملة والدين، جلالة الملك سيدي محمد السادس. اللهم انصره نصرا عزيزا تعز به الدين وتعلي به راية الإسلام والمسلمين، واجمع به كلمتهم على الحق والفتح المبين. اللهم سدد خطاه وحقق مسعاه، وكن له وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا، وأقر اللهم عينه بولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير المحبوب مولاي الحسن، وشد عضده بشقيقه السعيد صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد، وسائر أفراد أسرته الملكية الشريفة. كما نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن ترحم الملكين الجليلين سيدنا محمد الخامس وسيدنا الحسن الثاني. اللهم بوئهما عندك في مقعد صدق عند مليك مقتدر مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن ترزق لمولانا أمير المؤمنين بطانة صالحة تعينه على الخير، تشد أزره وتكون معه حيثما حل وارتحل. اللهم إنا نسألك أن ترزق بلادنا الأمن والأمان. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان لجميع المسلمين أينما حلوا وارتحلوا. اللهم أعز الدين، اللهم أعز الدين وأعل راية المسلمين يا إله الأولين والآخرين. بحق بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. La ferḥent tmizar inselmen ass-ad s wass amezgaru deg ussan n lɛid n tfaska. Aya deg lweqt deg mi stamer imḥiǧan lmanasik tzemmar lefriṭ lḥiǧ. Deg sfallin imḥiǧan deg lefjer n wass-ad lmanasik neɣ tisurifin n ɣersa n tɛiyadin, deg gran iẓra mi ttuna jamrat lɛaqaba ḍart ma nsan deg temnaḍt n Muzdalifa ɣer ddan ḍart ma yulin ɣer ɛari n Ɛarafat. Deg wass wis 10 n di lḥiǧa la ggaren imḥiǧan taẓrut neɣ d jamrat lɛaqaba i sebɛa n tikkal, ɣersen i tɛiyyat, kksen azzar-nsen, la ttsutturen i lkaɛba lmucerrafa deg ṭṭawaf lifaḍa, la tteddun inger n ṣṣafa d lmerwa. Ad ikemmel la ttɛayaden ɣer Mina, aḥma sfallin deg wussan n ttecriq. Seg iɣmisen n tmazirt n xalmuti ɣer sin iɣmisen n tmizar n berra, tqerra tanbaḍt tamaynut n tmazirt n Swid, tqerra s ddula neɣ d tamazirt n Filisṭin. Swid tga tamazirt tamezgarut deg Urupa iqerran s ddula n Filisṭin. Amɣar n lwuzara n Swid inna mas afukan umxalaf illan inger n Isṛayil d Filisṭin ur iddi ad yili ɣas mek tqerra Isṛayil d tmizar n umaḍal s tmazirt n Filisṭin istin. Seg temnaḍt yaḍnin tɛeyyeb tamunt n tmizar n Urupa ɣef Isṛayil isul la tebnu tmezdiɣat yaḍnin deg temdint n Lquds ittusteɛmren. Deg tzizel ɣer Isṛayil as mas ur ikul ad ittusdiddi umṣaraf inger-asen d Urupa mek ur tumin s ssalam deg temnaḍt-ad. Aɛyeb d-iddan ḍart ma temsasa Isṛayil deg umalas izrin ad tebnu 2610 n tmezdiɣt tamaynut deg Lquds ittusteɛmren. Sul zdin hejjamat itteg lɛesker n tmizar ɣef caygan idɣar neɣ d ansiwen g mi llan imsellḥen igan ixef-nsen isem n ddawla lislamya. Hejjamat izdin ɣef temdint n Ɛin Lɛarab deg Surya, s umata deg temnaḍt ittwassen s yisem n Kuban. Hejjamat as mi teḥtil ad gin lḥedd i lmuqawama tamsellaḥt n tejmaɛt n tenḍim n ddawla lislamya issersin afus ɣef caygan n temdinin n Surya. Ar teḥtil ad tezdi tamdint-a d temnaḍt n Ɛin Lɛarab d temdint n Lḥalab d Rriqa d-yusan deg temnaḍt uneqqar n Surya. Deg idis n ccruḍ d tmitar mi lazem ad yilin deg tmeɣrust neɣ d taɛeyyat aḥma ad tḥell i tɣersa, llan ccruḍ yaḍnin mi lazem ad ttuḍfaren deg wučči n unuguḍ d udɣar deg mi as ittuɣers. Aya daɣ ɣa nḍfer d reportage neɣ tujid Zahra Lhadef, reportage ɣa nḍfer. Luḍḥiya n lɛid itxuṣṣa-as aṭṭas n ccuruṭ, ra min ɣars niɣ ra min teksa iḍat, kurci manaya bac a nṣun ṣṣeḥḥet n wenni itetten aysum niɣ kurci timesrayin nniḍen am cṭarut. Ra min ɣars itxuṣṣa ad yiri umcan d amezdag, ɛawed wenni iɣarsen wa itiri ca yehrec, ad iɣars deg ijj n ḍḍuruf ṣṣiḥḥiya, amci itxuṣṣa ad yiri rmus ihenned bac wa ntɛeddi b luḍḥiya. وبعد عملية الذبح كتكون مراقبة. Rami nɣars itiri ḥeṭṭu n rgest d laɛḍa-nnes, mara neẓra rgest tbeddel llun n wisum, zegzeggaɣ awraɣ, ad nettaṣel zi lmaṣaliḥ n lmudawama, itiri ɣarsen lmudawama, numru n tilifun ntaf-it di lmawqiɛ n internet n lmekteb anamur n السلامة الصحية للمنتجات الغذائية. المكتب الوطني للسلامة الصحية للمنتجات الغذائية. Rami nɣars itxuṣṣa mkur ijjen ad yegg ḥaḍer bac wa yessewsix aysum d min ntekkes n tkarict d wadan, mbeɛd itxuṣṣa wa tgenca ad ẓan ma tarut d wur hercen. كاين أولا الأكياس المائية. Din tacyatin itirin ɛemman s waman, d ca di tarut d wur, ɛawed din rehrac n distumya umi qqan buferṭuṭ n tsa, mara tuɣa d ican nekkes-it, mara tuɣa aṭṭas itejja nteks-it, mara tuɣa din days aṭṭas itarra tsa tedwer am ccmeɛ, dan i tin itxeṣṣa ad tenḍar بكامله. وكاين التسرب ديال الدم للرئة اللي كيكون على شكل إيكوفراج. Mbeɛd ma teɛdu 24 n ssaɛatin ntas-d ntqeṣṣa aysum, aysum itxeṣṣa ad yeqqim ca aṭṭas di nibira mqel 4 iyam, u min itɣiman teggen-t di lmujemmid. Yit imezdaɣ g wussan n lɛid ɣa tnewwɛen g iskin wučči, llan wis iččin ɣas aksum g wussan n lɛid. D uyad la itsebbab g caygan nni d liɣenca, s umata wis g mi lla liɣenca n ddwam. Aya daɣ ɣa nḍfer d reportage nneɣ tsujid Faṭima Buṣebri seg temdint n Bni Mellal. Lɛid n tfaska, yan yiwet lemsibt taxatart ax da teggan imezdaɣ tmessumat, ḥma ad sɣen lemliḥ n tɛiyyat, afad ɛiden d ayt ixxamen-nsen, sfuglan s lmunasaba-yad, aya ddehn d-ittaǧǧa ar tetten aksum s iberdan d-ittaǧǧa lmaḍerra f ṣṣaḥat-nsen, ar asen d-ittaǧǧa wiya ciyya n tiɣencaten. حنا كنشريو العيد، ولكن راني Nekkni da nessaɣ taɛiyyat, ɣas llan winna da feḍḍren s uksum, ččin-t s imecli d imensi, ixeṣṣa ad ččin cwi n cclaḍa, cwi n lxuḍert, ur illic ɣas aksum, llant tiɣencatin nna da tteddun, illa tension, tella la goutte. خلي هذاك la goutte راه كيمرض به، اللي عندك أي حاجة راه كتمرض. كنتمناو الأطباء. Llan sutur zeg iḍbiben ad aɣ-nṣḥen ad nissin mani mec nttgga i usenwi n uksum n ufuli, iddex aksum-ad da ittḍarra, llan winna ɣer illa iɣenca n ssukkur, yili iɣenca n lkulistiṛul, aksum-ad da ittaǧǧa lmaḍerra awd xef wul, s uyad llan sutur zeg iḍbiben ad aɣ-nṣḥen, iddex abrid sdan ssnu ur iḥli. Iḍbiben da ttannayn mas ixeṣṣa midden ad naqṣen zi wučči n uksum, sɛuddun zi wučči n lxuḍr d lfakit, iddex dis lfayt taxatart f ṣṣaḥt, s umata wis itdawan zeg ciyan tiɣencaten izdin s wučči n uksum. بالنسبة للناس اللي مصابين ببعض الأمراض بحال السكري، ارتفاع الضغط. Iddex fayn ixuṣṣan midden aɣer illan iɣencaten, am iɣenca n ssukkur d tension neɣ d lkulistiṛul neɣ d la goutte, da nettnṣaḥ ad ur ttettin tadunt n wulfaf, s umata ad nili iddex dis yiwet lkimiya taxatart n lkulistiṛul, iddex fayn ixuṣṣan aksum, ad t-snun g waman cwint, neɣ ad ferɣen ɣif-s aman iḥman, irnt ad yunu. يعني يبخروه أولا يضيفوا عليه واحد الكمية ديال الماء سخون قبل ما يطيبوه. Di tɣima ɣer lɛid n tfaska yan wansa axatar g ulawen n imselmen s lɛamt. Iddex da tmejmaɛen dis mṣawaḍen d lahl-nsen, amcin iya yiwet lemsibt, nna da ttṣeddaqen xef wiyaḍ, nna mi ur illi cay lḥalt-nsen, afad hen-sferḥen s umata iwujil. G ubrid n umyawas d midden imeqqoren g leɛmer-nsen ilin ur zdiɣen d lahl-nsen. Tesɣim tsmunt n العمر الذهبي aṣnaṭ g temdint n Ṛṛbaḍ ijj lḥafl g lxirya neɣ d ammas n lamal g mi zedɣen midden imeqqoren g leɛmer-nsen. Lemsibt iya nna g mi ferḥen caygan s lemsibt ad lɛid n tfaska. Iyaḍ ɣ nḍfar d reportage nna ɣd isujid Bujemɛa Lḥfawi d Zahra Lhadef. Lmerkaz n lamal n yudan iwsura yedda iḍennat ijen n wass ḥissen di-s aqa yenneḍ zi yudan itxsen-ten. Ṣurif n iḍennat n umyawas gi tamsmunt n Reɛmar n Waɣ, ttan akis-n ijen n wass s refraḥt n lɛid i tusa di wass n Ɛarafat. Negga nacaṭ-a ag yudan n lmerkez bac ad ḥissen aqa ɣasen familya d liḥsas-nsen, qa yudan tbeddan akk-isen di wass-a n Ɛarafat, nemyawas akk-isen, nettar-asen lɛid ameqqran ad yili d aṣebḥan xasen, nettar-asen leɛmar, nettar zi yudan nniḍen ad ggen mecnaw uṣurif-a i tga tamesmunt-nneɣ n Reɛmar n Waɣ. بأنهم ما يحسوش بالوحدانية. جينا باش نفرحوا Nus-d ɣa yudan-a iḍennat nɣas tlata n icarriyen, lḥemdullah, aṣurif-a n umyawas, neggit mɛawanen akin-ɣ lmuḥsinin, ccin yudan, nfaḥ zi yudan-a itxsen di lmunasaba-ya, wi kisen ɣa ibedden di lɛid-a, ittarzayen ɣer Rebbi ar mecnaw iṣurif-nna. دائما في الخدمة ديالو. Yudan-a hen yejja Rebbi cacen akin-neɣ refraḥt n lɛid. معنا في هذه عرفة وفي هذه العواشر. الله يجازيهم بالخير. كنشكر هذه الجمعية اللي كتقاضى yudan-a. Iwsin dɣa nɣez i tmesmunt-a, nettar-asen leɛmar azirar, ibedden akin-neɣ di wass-a ameqqran. الله يجعل الله يوقف معاكم كاملكم اللي كيتفكر هاد المساكين، هاد الفقراء. Abeddi ag yudan-a nihni zi aydud-nneɣ, abeddi akk-isen ittar i tezzayen ɣ ddin-nneɣ, uca itas-d lɛid ameqqran d ijj lmunasaba n umyawas ak kuci yudan. S uya-d ay tmad isman i tkmin iɣmisen n wass-a s tmaziɣt, talwit n tini lɛid-nnun.